جی، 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 ماشاءاللہ۔ ہننگ اس ماشاءاللہ۔ مرے تو جوان مرے۔ دا ہمو رزق ءِ سعید آباد دانا حرکت ءِ تلاشی۔ ہو، ہو۔ بسونن نن اینو چوٹانکو کری نا سیلا۔ میری بٹے دے۔ ظفر یار، میری بٹ نا فوٹو اٹ۔ اچھا، کوشک کٹنا جل بھی اندا کبیرہ۔ مالو پائے 8 سال مست امیر بخش دا وانو پر پائے دیر مسنے تا باز مچھی مخلوق ہلکنے۔ بھلو زمانہ سے ٹی کرے دافتے دا جلٹ مچھی اسک، دا کنن مچھی ہلکنے، کوشک والا بسک۔ ہو۔ پیروز آ اودس کائنا کہ ہمیڑے کنن مچھی ہلکنے ٹوکری ٹوکری آن۔ ہو۔ جی ہو۔ تو نن چنا کسر آبادی کسر، آبادی کسر، دیر کسر۔ برساتا کہ دیر اسک، دا دیر کہ ارے ولی مال نا ملک اٹ لنک روڈ آن بڑزائی ہمیکان وہسا ہندن جھلان بنارہ۔ اچھا، داس دیتی انت مس دیک ہنار ننیا؟ خشک مسو سر، دا ٹیوب ویل آک لگار، ننا بوراک دریر تا، بوراک دریر۔ بوراک دریر تا۔ جی۔ نن چنا کسر، نن ہم داڑے بسن، داڑے بھاز دیر اسکہ، مچھی چنکو اسکہ۔ نم تو بھلو بندغ ارے، نما وخت ٹی تو بھاز مرو۔ ہاؤ، داڑے کہ ارے اسک، ہاں۔ حاجی عبدالرحمن نا پسی اس۔ ہاؤ۔ پسی اس ہندنو بھلو اسک، 40 50 اُرا دانا کہ ارے سیخا نا کیرغ آ بسرہ بٹیرہ تے۔ واہ واہ۔ اُراتے ٹی، ہاں۔ اُرا، اُرا الو۔ ہاؤ۔ زیدی آن بسرہ، گورو آن بسرہ، ساسول آن مالدار آ، گڑا دا جنگل ٹی دیر اس، بئے اس، مال تینا خوافیرہ، دا تقریباً کہ ارے 20، 30، 40 اُرا دانا سیخا اٹ دہن پھیلائنگاسہ۔ رخت ئنا ہنداخس بھلوس اس۔ پسیس بھلو ہندنو اس۔ داکان سر ہلیس، ایکان ہلیس، داکان دا دانا رُس سیخا ئسہ۔ واہ واہ۔ مسہ چار بندغ دانا بھنڈ ئے دہن کیرغ آ ہلنگ کتوسہ۔ جی۔ او رخت آتے گڈار۔ ہاؤ۔ داسہ موسم گرم مس، ہمو ننا علاقہ نا سر، خوبصورتی نا۔ ہندن خوبصورتی ہنا، سندھ ٹی ہنا پر ہراڑے بٹورے پائے فلان جا، فلان چوٹنگا کری آ بھلا پسی نا ماسہ۔ اوہو۔ باغبانہ غان کہ ارے توتک آن پیشنگارہ، خلق آک ہاؤ۔ ہمپہ بٹ کریرہ نا۔ تاریخی رخت ئسرکہ۔ تاریخی ءُ، پورا سندھ خراسان کروکا بندغ آک دا تاریخ اس ئسر۔ اوہو۔ بایدے داسہ ہمو تاریخ ءِ ولا زندہ کین، خلین، رخت آتا حفاظت ءِ کین۔ ہرادے رخت ءِ موسم ءِ ولا ہمو جواننگا مست ئنا ہتین۔ ہچ الیپس سر، داسہ امت آک زیادہ مسو بندغ آک۔ امت زیادہ مرے، بایدے مچہ برکت مرے جی۔ امت ٹی۔ ہاں، دہنو برکت کہ اسہ امت وارا ٹی افک۔ خو مشکان اف، اف، ہاں، چنڈ برکت خیر تا، اف۔ ہاں۔ ہاؤ۔ جی ہو۔ واہ، واہ، داس کھر بھی بسک، ماشاءاللہ، کھرے ہاؤ، بھی۔ ہاؤ۔ چلو، داس کھر والا تو حالا والا اسکان کین۔ ہاؤ، ہاؤ، کھر داتے والا نن تو کاریم حالا کبو، چلو، وخت مہربان۔ مالکن منت وار۔ اللہ تعالیٰ تینا ہلبو، ٹائم تسنے۔ مہربانی، ہاؤ، مہربانی۔ باز، باز۔ السلام علیکم۔ کھریات والا والا اسکے۔ سائیں جوڑ رے۔ مالے نما خنان مچ دوست بسنے پن فوٹو سلین۔ پین جوڑ خیر ٹھیک تکڑا ٹھاک علاقہ خیر۔ مخلوق۔ او، ماما برک اندان۔ تو سنبھالہ تا، سنبھالہ تا۔ عشق۔ سکھ خدا خلیل۔ برک، برک، برک۔ ارانگ ایسنوسا مالے؟ مالے ہنداڑے ایسنو خوافنگ کے۔ جی ہو۔ ہڑدے ویگی ہتیسہ تا؟ ہڑدے ہتے یا اینو ایسنوس تا؟ اینو ایسنو۔ ارانگ استا۔ نہ سے اس؟ ہندا جانا۔ ہاؤ نا؟ جی ہو۔ انت صرف انتے پیونے تونے؟ ہو، پیونے۔ سیاپس افک؟ سیاپس افک۔ سیاپس انتے پا شرارت باز نریکہ؟ سلپک شیطانی کیک۔ واہ، واہ۔ سیاپس اخس مالوی تونے؟ گنجو حساب کتنن تا بس ہندن۔ ہو۔ ہو، ارے اللہ نا چوک۔ ہندا خضدار ٹی رہینگسہ؟ جی ہو۔ شار ٹی تورنگ دافتے مصیبت اف تا، مش ٹی دیسہ تا اوڑے تو چلو نہ فصل اسے، پن داڑے ہم سنبھالیسہ تا۔ مش ٹی بھی پھران بغیر تو مفک ہچ۔ داونا ڈکالے، ہاں؟ ہو، داڑے بھی ہمو ڈکالے، داڑے ہندا مڑنی اوکا ایک اللہ کرو، وا پھرس کرو۔ بھائی اس دادا ہو۔ اس کنے رہنا۔ واہ واہ۔ دا ہم داڑے مش ٹی ہچڑا افک، ایڑے بھی ہندن بس۔ اچھا، خشکی۔ آبادی مرے گڑا مش تے ٹی مرے رہنو۔ ہو، آبادی مرے تو مش نا۔ ٹی۔ جی ہو۔ دا میل نا پائے دا انت نا اسہ کوچو نا، اسہ کوچو نا، ہیٹ کہ ارے مش ئنا اے؟ ہاں، ہیٹ تو مش ٹی جال کیک دا میدان نا یا؟ ہاں، دا دا۔ میدان مش آ لگنگ ٹی سست اے؟ دا سست اے۔ میل سادہ مرے کنا اسہ روڈ ٹی نا میل بھی پد ٹی تا، کرو دس یا نا میل پد ٹی تا نا وجہ انت اے؟ دانا وجہ سادہ اے پن ضد اے تا۔ ضد اے، ہاں؟ ہاں۔ ضدی او سے؟ ضدی او سادہ۔ گڑا ضد نا وجہ نقصان بھی افک؟ نقصان افک بالکل، ہراڑے جھلس مس دیرس نی کٹیس تو ہموڑے دیر ٹی ہنو غائب برو پیشنگوفس۔ اوہو۔ یا ہرا کہ بھلا لیڈر ایتا، او سر، بھلا ایتا ہمونا پدٹ کارہ۔ ہمونا پدٹ، اودے تو ہو کشس نا۔ ایسکا دیر ٹی تو دا ہنپک تو خوبی سے، دا خوبی سے تا بھلا۔ ہاؤ، دا خلیک ہنپک۔ بھلا نا تینا ہیت ہلیک، نقصان افیک لیکن بھلا نا ہیت ہلوئی ایتا۔ ہاؤ، منا اوفتا مون اٹ تو اسٹ اس مریک، ہندن کہ نن بندغ آتا مون اٹ ہاؤ، اسٹ، ہاؤ، ہاؤ۔ مریک ایلو پدٹ۔ دہنکہ دا چکاک خواخوکو خنسہ تا، جی، دا مئی آک بریرہ اوفتا بھی بالکل ہندن انجاکو۔ ہاؤ، دا گنگ دامک ہمو ہنو۔ ہاؤ۔ ظفر، دا بیچارہ ہمو۔ برک یار، دا کھریا پن ما دیرے پن؟ پن ننا غلام حیدر۔ غلام حیدر نا رہی شعر اس خلک تا دا یار، ہندن توسنس سلوک و سکوناک۔ شعر اس جوانو کھریا کہ خلک۔ شعر اس بنف کھریا، ہاں۔ شعر اس بنف جوانو۔ شعر نا شوقینو۔ ہاؤ، شعر نا، برک نی۔ ہمونگان میل تیلے پرے باب۔ شاعر اس آن دا کھریا کہ خلک۔ مولدان۔ ماما دا کر۔ بابو۔ جی مرے تا بھائی۔ بسونے باسنی مالی آک روانہ او، ہمارو زند اسے اوفتا کہ جوانو۔ واہ۔ بسونے واہ، بس۔ سیل مالی آ کہ روانو۔ ہمارو زند اسے اوفتا کہ جوانو۔ کھرو بزگل ءِ او خوافی صدیرہ، ہراڑے دم درینگر آرام کیرہ۔ واہ۔ او۔ کھرو بزگل ءِ او خوافی صدیرہ، ہراڑے دم درینگر آرام کیرہ۔ بسونے باسنی مالی آک روانو، ہمارو زند اسے اوفتا کہ جوانو۔ کھرو بزگل اوفتو گارم اوارے، اوفتا مال تا چڑینگا تا توارے۔ کھرو بزگل اوفتو گارم اوارے، اوفتا مال تا چڑینگا تا توارے۔ بسونے باسنی مالی آک روانو، ہمارو زند اسے اوفتا کہ جوانو۔ شوانی پائکان اوفتے خنینک، مچے اوفتے تو کہ نن گپ ٹراناس۔ شوانی پائکان خنن شواناس، مچے اوفتے تو کہ نن گپ ٹراناس۔ بسونے باسنی مالی آک روانو، ہمارو زند اسے اوفتا کہ جوانو۔ واہ، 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 زبردست۔ امر شعر بنگوس۔ دوست بس بتونے دا مال لیپک نے نی گٹوس۔ انشاءاللہ لاب مننگ ٹی اے۔ انت حال اے جوڑ؟ دا انت سے؟ اچھا، دا لشی اے او؟ دا سندھ آ بسنو؟ نی تو ہندا جاگہ نا سے اس؟ واہ، واہ۔ ورنہ، نی ہرا جاگہ نا سے اس؟ ای ہندا ایئرپورٹ آ رہینگیوہ، خضدار نا۔ فصل نی کرینس ماشاءاللہ؟ جیو۔ دا لاب نی مالو کننگ ٹی، مالو دساسس زمین اے۔ او انتے؟ دا ماشاءاللہ بجے۔ تیار مس مالو۔ جیو، دا۔ دان پہلا ننا بجے خلوق بجے اسرہ۔ سیندنو۔ دا بجے صحیح ماشاءاللہ ٹائٹ نے لاش ماش ارے تنے پن۔ او؟ جیو۔ پن تنتے دا بجے نا؟ دا پن نا بجے است آن با۔ ارے جوان انگا بجے۔ انت باٹ ہلکس تا، سرکار تس نے؟ دا سرکاری اسے۔ ماشاءاللہ، غلہ تا مرے جوان اے؟ او غلہ سے ماشاءاللہ ٹائٹو۔ صحت مند برکتی اے او؟ جیو۔ تو ہراتم لاب ءِ شروع کرینس؟ دادے اینو۔ اینو آن؟ جیو۔ اٹ دے ٹی چٹفسہ تہ خیر نا؟ دا اللہ خیر کے پگہ نا دے۔ ہاؤ۔ جیو۔ نہ یکہ کننگ ٹی یا خواہفینو سنگت انگا؟ ہاں، بس ہندا تینا ایلم کو ارٹ بس۔ واہ بھائی واہ۔ جیو۔ اخس ایکڑے زمین نے؟ دا اندازہ مرو 5۔ اٹ بیج بوری چٹاسس یا تہ کٹہ؟ دا ٹی 6 کٹو۔ 6 کٹہ غا اخس فوز داسا غلہ؟ داسہ 6 کٹہ نا اللہ خیر کے مور اندازہ کٹہ نا مریک اسہ 20 کٹہ۔ 20 کٹہ او؟ جی، 1 کٹہ نا 20 کٹہ مریک۔ واہ بھائی واہ، داسہ اور محنت مند خی اللہ تعالیٰ خس برکت شاغک تا۔ جی، ارا ہنن بوری نا 40 کٹہ پن۔ ہو، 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 ہو۔ جی۔ دادے لاب پارے کننگ ٹی اس؟ جی۔ ولدا دافتے مچ کیسہ دادے انت پارہ دا؟ دادے باہو کینہ ہمر۔ باہو؟ جی۔ ولدا گڑا دے سدا کلے مچ کیسہ انت پارہ اودے؟ اودے پارہ اللہ خیر کے، جوان۔ جوان؟ جوان۔ اچھا، جوان ءِ ولدا اینو پگہ ٹریکٹر ٹی خراس اٹ کیرے تا؟ بس اینو پگہ ٹریکٹر ءِ۔ ٹریکٹر ءِ، ہاں، مالو خراس آن مزہ اس۔ ہاں، اللہ نا گوبٹ ٹائم آ کریرہ۔ جی۔ واہ واہ، پھگے تو ولا مہ کیرے؟ پھگے اللہ خیر کے با کینہ، یا ہندا لچا کینہ، ریٹ مس با کینہ۔ ریٹ مریک تینو پھگہ مئی بھاز ءِ، مال بھاز ءِ اور؟ جی۔ صحیح، صحیح۔ بس اللہ کامیاب کینے، بس محنت کرے تو فصل ءِ ہرفک، خوش اس داسا بھاز نہ؟ ہاں، بھاز خوش ءِ، ماشاءاللہ۔ اخس خوش اس؟ بھاز، ہماکہ زمیندار آن خوش مرے۔ واہ، محنت نا نتیجہ ہندا دے، ہاں؟ کسر آن محتاج نہ پین، داسا غلہ غاتے با کریس، اسٹ تو پورا سال نے چلیفرہ۔ ایلو ہرا بھاز زیادہ کس وخت با کیسہ تینا ایلو بس داسان سم خواری کل ایلو استان کارہ پن۔ خواری کل بزغر نا بس ہندا دے دیک۔ خوشی نا دیک تا، ہاں؟ خوشی نا دیک کنا جی۔ اٹ تو خواری مریک ولا اٹ تو آسودہ اس؟ بس داسا خیر نا، اسہ خوشی نا ٹائما کنا تو تیاری ءِ۔ ہو۔ ایہن ہمودے۔ ولا مچا سال خوش ءِ بزغر۔ ماشاءاللہ فصل نے داوانا جوان ءِ، مبارک۔ جوان ءِ، مرے۔ اللہ بخت آ برکت۔ بس صحیح، اللہ آباد کینے، ٹھیک ءِ۔ بس بایدے ایلو بھی مخلوق ہندن آن تریٹ محنت کے، کئی تا زمین کندن تمانو غیر آباد۔ جی۔ دا اللہ بخت آ برکت ہر گڑا گنجا، ہاں، گڑا۔ اندے دو سرو با گڑا سرو، ہاں۔ جی۔ ٹھیک ہے، بھاز بھاز منت۔ پن مدیرے؟ کنا پن نیاز احمد۔ نیاز جان، منت وار نا، شکریہ، نن تو ملاس، حال احوال کریس نن تو، ٹھیک ہے؟ جی۔ بابو آباد کین تینا نن ملک آتے، آفن خریسی جوان انگا فصل آتے۔ بابو آباد کین تینا نن ملک آتے، آفن خریسی جوان انگا فصل آتے، آفن خریسی جوان انگا فصل آتے۔ ننا ملک آ غیر آباد پاو تمانو، ہراڑے فصل ءِ او زمین کہ جوانو۔ ملک آباد مریک مینا تو خواری اٹ، سرسہبی ملیک جفا کشی اٹ۔